Aboliasio nu atekerin nesi abu epresident loka Federation for Uganda Football Association, Engineer Moses Magogo, itegea kwape ipone ediope loda imorikikinere atekerin. The FUFA drum is about celebrating our ancestry. We have kept the rules, we have kept the formats, because we believe that this is the moment when the people where we come from are able to celebrate the athletes that are coming from those particular areas. Ŋosi ne ejai kopani ŋesi akiro ni kamara kedi kapun. Narai players lu ejaas toma camp, ekotosi kesa ainyam, ajo ne ebeit kesa ajo kotoje ere guest house. So ekora elipate kere aiŋaŋa kopani, ejai akadakada lepolo noi, koto players du polu da, ira players be ejaasi kalia, koto ejaasi ibore bere nyakare kesore, anu ejai players camp, ejai da match toSipo, anu abolia, alosit abolia Gulu. Konye kwape ejaar kopani, utatamit kwape komiti, de kola salam kere noi noi, tamtos aigaŋ etimu, anu aanyun ebe ebuni etimu aswam ojok. Amunyele tena ka FUFA drum nesi etolosete atekerin nu elomunito aboisio nu emoriarito Buganda, Kampala, Busoga, West Nile, Lango, Ankole, Bugisu, Bunyoro, Toro, Bukedi, Kigezi, Teso, Karamoja, Sebei, Rwenzori keda Acholi. Gabriel Esiku kanuka TV East.